Ya, jadi 10 kabajikang nalleangki, atau misalnya ada anak muda. Apa yang menyebabkan anak muda terkadang lama baru ketemu dengan jodohnya atau lama baru menikah? Apa biasa masalahnya? Apa biasa anak mudaya sallo kamma kodong natena baine? Persoalanna tena doe'. Kamanne bayuanna punna tena doe'? Berarti perkara biasa natenapa nabbaine karena doe' pappanai' ka tenapa naganna' kodong. Toh? Ka punna nia'mo doe' panai' kamanne tabbayuang tau? Ka jai tau anak muda bayuanji napatampu'. Doe'. Gayanaji. Rekkalauji tau nagandeng timbo' ruara. Pas tong ka tena passuroi. Nah, coba bayangkan, anak muda lama sudah mau menikah, tapi uang belum cukup. Akhirnya apa? Dia dengar ceramahku. Dengar ceramahnya Uas Lawang, dia katakan, "Kuamalkan inne salawaka. Mudah-mudahan dengan salawat Allah berikan kebaikan, dan satu kebaikan yang Allah berikan, Allah mudahkan jodohku." Diamalkanmi salawat. Baji'ki sa'ranna salawat. Akhirnya mungkin le'baki siappi toni ana' tulolona sambayang nampa ga'ga salawa'na. Akhirnya tertarik ini orang tua nakana, "Baji'na anakku siappi deh. Ga'gana sa'ranna salawa' eh." Akhirnya apa? Allah bukakan pintu jodohnya dan Allah mudahkan terbuka pintu jodohnya. Ia mantopa rikang matoanna angkana, "Maemako ri balla', maemako." Assiaturupaki. Iya, ka punna intu katte mantommo nikeroki, iya, nugappa nipasiaturuppa. Ka nutappu' memang ampaccanda tuna maccarita. Mingka punna tau sitangnga-tangnga ero'ja ri kau, ka paling memang bukkuleng nucanda. Sala sige deh, lau mata kale sunu balukang, na tena naganna'. Ka punna tau niteai, ko tantumi nisarenu lemparang, tena nakkullu bisa. Mingka punna kau memang tommo nikeroki, tena tamalomo-lomo. Tapi tentu harus ada andil Allah. Latala nantompang kerokangi nalomo-lomo. Akhirnya apa? Terbuka jodohnya. Tena tonja najai napasiada doe' nanjarimo. Itulah salah satu mungkin kebaikan dari salawat. Jadi anak muda, natena naganna' doe' panai'nu, rajin-rajin mamo gurunna wassalawat, nampa teko kuttu boya doe'. Insya Allah, nia' doe', baji' tongi mae canda, penerutta jangka papasangan. Insya Allah. Apakah hanya 10 kebaikan yang Allah berikan kalau kita bersalawat satu kali, Pak Ustaz? Tidak cuma itu, tapi Nabi mengatakan, "Salawat satu kali kepadaku dari umatku karena hati yang paling ikhlas dia bersalawat, maka biha asyara hasanati, biha asyara sayyiati, biha asyara sayyiati." Kepadanya akan dihilangkan 10 keburukan. Jari 10 kabajikang nallengki Karaenga, nampa natambai 10 kapanrakang napalili Allah Ta'ala. Baji'na passalawakaka, selain baji' nisareangki, pammanrakia pole nipakabella. Ih, jadi injo punna nia' anging battu kalau manrai', salawa' mamako mange. Sallallahu ala Muhammad. Bella injo mae anginga. Marrang-marrangi angkana, "O Dato', pai timborang anrai'." Nampai timborang ammarrang to angkana, "O Dato', pai rakkang anrai'." Pusingi Dato'. Nakana kereang antu nakuallea kananna kaseng cucungku. Itimborang anrai'. Raimi timboranga. Nampai timboranga, nakana tongi rakkang konrai. Jari lanreji mutara' i Dato', takkala nabarrasa ngaseng timborang siagang rakkang. Artia angkata apa? Punna bala nikulle lili, pammanraki nikulle lili, boyai pangngamaseanna Karaenga. Na sala se're kulle pabattu injo pangngamaseanga sala, karena salawat bisa mendatangkan kepada kita 10 kebaikan dan menjauhkan kita dari 10 keburukan. Hanya satu salawat saja. Hi, 10 pammanraki. Weh, gassing injo tau jappa-jappaji to. Jalang-jalang. Jappa-jappaji, ta'rompang. Ta'rompangi, nikana tena nyana sandaka tau ta'rompangnya. Sikalinna bangung nai', ih, tallu giginna letto'. Nikanamo, "Ih, sarringna kodong. Na tu ta'rompang injo na tallu giginna letto'." Ya, kammaminjo punna ero' tattaba balaya. Ka na ta'rompang injo na tallu giginna letto', ka pas le'baki injo ronganna injo moncenna rottunna ta'rompang, batu tallasa'. Ka batu mate lagi na naletto'ki. Apalagi batu tallasa'. Mingka punna ero' tattaba balaya kammaminjo. Anu niangga' capa'-capa'ja, ternyata sarring tabata. Mingka punna ero' mantong a'lili balaya, ka tena na ta'rompang, Pa'. Jatuh tappa sossor. Mattung tappa nussuri pole. Bergulung-gulung lagi, ta'goling-goling. Anu sanging mamo rumbu kare. Sang tummarrang injo kare, "Uh, matemi kodong, matemi, uh, mate." Sikalinna bangung nai', napurusu' kaleta, sikede' duduji lonos. Jai mingkana, "Ih, nasakkung. Nakukana mantong mate, kasarring batena tu'guru'. Ternyata sike'deji loko'." Nah, itulah punna le'ba' tea tau taba balaya, Pa'. Lalu apa yang mungkin ada pada diri orang itu? Boleh jadi dia punya amalan yang bisa menjauhkan dia dari 10 bala. Boleh jadi, Pa'. Injo minjo kukana, salawa' poko' mae sinampe' punna niciniki kana kimae lanasareangko Karaeng kabajikanga, kaparrakang apa lanapa'dili Allah Ta'ala ri kau tergantung perjalanan hidup. Ya. Kanya style baju saya anjo nuai. Anu, teppu-teppu semasa rata. Iya. Kasi ringangi. Agak kaku ini suaranya, tahu. Baru ada YouTuber tahu. Ka suaraji tonna perlu, ini juga biar bagus gambarmu, ndak bagus suara. Langape kau tanja'nu moki-moki. Iya. Cek, cek. Kasih ringan nih. Ini agak putus-putus kalau ini. Harus begini. Itu tanda bahwa ini kurang bagus stelnya. Kalau bagus stelnya begini sudah bagus. Kammanne gagal. Anne naik pinreng ri moncongku. Iya. Jadi saya bilang kasi ringan. Panaik ngaseng mintu rokku le disuruh naik. Jadi punna le'ba' nipanaung injo manragia, kamma injo maksudku. Oh, jamaah. Lanjut. Ini baru salawat yang kita bahas, sudah luar biasa. Makanya amalkanlah salawat. Karena salah satu amalan nenek-nenek kita dulu yang biasa kita dengar disebut pappasa'bi. Pappasa'bi itu adalah salawat. Ternyata semakin hari semakin banyak yang tinggalkan kebiasaan itu. Akhirnya apa kejadian? Katte kamma-kamma anne tallasatta modernmi, canggihmi. Tallasa'na nenetta riolo kunoi. Tapi apa nabetangki nenetta, nabeta barakkakki. Tenaja nacanggih riolo nenetta tallasa'na, mingka barakka'na lompoi. Kamma-kamma anne canggih tallasaka, modern, mingka sanging susaji pole ngallo bangngi. Bah, Pak. Kenapa bisa begitu, Pak Ustaz? Karena kebiasaan nenek menghadapi hidup dengan salawat hari ini sudah tidak ada lagi. Ka katte kamma-kammanne temi kana assalawa' apa? Langnganre lagi, punna ka'dokang pore, baji' dudu punna bismillah. Lingu-lingui taua kamma-kammanne, Pak. Punna ka'dokang pore naung nacini', baji' dudu punna bismillah. Temo kana salawa', bismillah lagi tanasawala'mo. Nikallongpi nampa nakana, "Oh, Muhammad, eh." Ngapa ko nakana nakallong akkarangi Muhammad, eh? "Ah, Muhammad apa no? Mateko naung Muhammad." Kau kadettena nakallongko tinnu ngubrang. Lingu-lingumi tau kamma-kammanne. Riolo totoata tidak pernah mau memulai sesuatu sebelum dia sebut nama Allah dan Nabi. Makanya riolo nenetta apa pole lanajama, bismillah siagang salawat pappasanna. Tako takkaluppa, na', bismillahko nuppasa'bi. Itu pasang nenek, nenek yang paham. Malla mama katte nenetta iya. Kanapa napappasangang? Punna nenek ammahang dulu kamma injo. Tako takkaluppa, na', bismillahko nussalawat, nampa nupakaramulai. Itu. Akhirnya berkah. Contoh mo. Hah? Bedaknya nenek dulu dengan bedak kita beda. Katte ba'ratta kamma-kamma anne canggihmi. Elele, ammake ngaseng glowing arenna ba'raka. ADS glowing, MS glowing, RS King glowing, Jupiter glowing, Honda glowing, Brio glowing, sanging glowing ngaseng. Riolo nene' apa ba'ra'na? Ba'ra' pipa paling ka'jala'. Lammo-lammoro' katte nene' niballi, ba'ra' kunyi'. Bedai. Ba'ratta katte kamma-kamma anne bilangang sa'bui. Nenetta riolo tenaja na bilangang sa'bu ba'ra'na. Tapi alhasil, nenetta riolo ba'ra' lammoro'ji, tenaja punna balli ba'ra'na ka kunyi'ji, ba'ra' kunyi', iya tonji mange angkeke ri romanga. Naga'ga tonja. Apa yang menyebabkan begitu di Pak Ustaz? Nakamma-kammanne ba'ra' ka'jala' punna pake najajang kana, "Mallisi kunciniki. Malla-malla kunciniki." Mattungi. Mattungi, oh, polong videoa. Sessaji YouTuber kan bangngi unang. Oh, jamaah. Itu nariolo nenetta ba'ra' kunyi'ji kare. Nanjo nene' burannea gassing nangana pillimang antu niondang berang nampa kugappa. Berarti ba'ra' kunyi'ji nalimu tonja. Ba'ra' kunyi'ji nanjojai tonja. Ini menggambarkan bahwa dulu orang tua kita tidak secanggih sekarang, nampa barakka'na tosseng. Katena nappasapu bawang ia ba'ra. Weh, bismillah pintallung, salawat pintuju nampa napasapu. Bayangkan tu le'lenji nampa nakana lagu ba'ra, ba'ra sai, ba'ra'na ri dengkebo, ri mangkok kebo, caing anu kebo nasapu. Jari ngapai tau le'lenji jujuang ingka kebo tonji nicini' tanja'na na ba'ra kunyi'ja. Nampa natongko barakka' la ilaha illallah. Jari barakkaki na ba'ra kunyi'ja. Kau ba'ra'nu pura nupake tanja pocong. Ih, bayangkan bedanya itu. Tapi apa yang sebenarnya membuat dulu hebat? Apa? Jari injo kukana kamma-kamma anne, ka canggihmi tallasaka, harus lebih canggih barakkaka. Masa ninitte riolo kunoji na barakka', na ikatte canggih na ngapa na tena na'barakka'? Karena tenamo katte nakingo'rangi ri kana-kana ngiranga barakka'. Bismillah, salawat nikaluppai, lingu-lingu maki katte. Makanya ayo kembalikan kebiasaan dalam hidup, banyak bersalawat, biasakan. Ka taena ji nabattala, eh. Kade' ngalleki sura' ising nampa kulleki assalawa, nikana ka tena rumpa' bayar isingku, Pak Ustaz. Gratis ji, Pak. Apa susahnya kita duduk-duduk saja sambil minum kopi, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Minum lagi kopi. Apa-apa nicini', Masya Allah, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Apa susahnya membiasakan itu? Ini ada kisah. Ini mudah-mudahan kita semakin tertarik untuk bersalawat. Jadi di hari kemudian itu ada kisahnya. Kan Nabi itu tidak rela kalau ada umatnya betul-betul masuk neraka, Pak. Nabi tidak rela. Jadi ketika ada umatnya Nabi ini diseret masuk neraka, maka datanglah Nabi Adam menyampaikan kepada Rasulullah, "Wahai Muhammad, saya lihat ada umatmu yang diseret masuk neraka." Maka Nabi pun berdiri dan mengatakan, "Di mana?" "Saya lihat tadi dia diseret." Maka dia mengatakan, "Antar saya ke sana." Diantarlah sama Nabi Adam di mana umatnya diseret. Maka singkat cerita dalam kisah ini, dalam riwayat ini, sampailah Nabi di malaikat yang menyeret ini umat. Maka Nabi mengatakan, "Wahai malaikat, berhenti. Mantangko. Teako parruiki tu umatku." Maka malaikat pun mengatakan, "Wahai Muhammad, bukankah kamu yang menyampaikan ayat dari Allah bahwa malaikat itu tidak pernah melakukan apa di luar daripada yang diperintahkan Allah kepadanya?" Seakan-akan malaikat kana-kana, "Anne kubeseki umma'nu karena parentana Allah Ta'ala, Muhammad." Maka Nabi pun tidak berkata-kata lagi. Tapi ternyata ada suara yang begitu besar menggelegar mengatakan, "Wahai malaikat, berhenti. Dengarkan perkataan Muhammad." Maka malaikat pun berhenti. Maka Nabi mengatakan, "Ini umatku. Aku ingin dia dikembalikan ke timbangan. Timbang ulang pahalanya, amalannya." Mami nitimbang kok. Ternyata ditimbangi battala mantoi dosana. Ele. Nitimbang, iya na nitimbang battala mentonjo ri kiria. Ringangi ri kanang. Makanya karena Nabi tidak rela umatnya kalau masih ada jalan dia masuk surga, maka Nabi pun mengeluarkan sesuatu dari tangannya bercahaya, lalu dia simpan di timbangan kanan. Setelah Nabi menyimpan itu, ternyata battalaki timbangang kanan. Ringanmi timbangang kiri. Akhirnya apa? Umat ini pun bisa masuk sorga dan layak masuk sorga. Tapi sebelum masuk sorga, orang itu bertanya, "Siapa kamu?" Maka Nabi mengatakan, "Saya Rasulullah, saya Muhammad." Lalu orang ini bertanya lagi, "Apa yang engkau titip di atas timbangan?" Apa kata Nabi? "Itu adalah salawatmu yang sudah lama saya simpan. Itulah salawatmu waktumu hidup yang begitu luar biasa datang kepadaku dan aku simpan sampai hari ini." Ternyata kunci terakhir kalau maki selamat, salawat. Kerja main-main dengan salawat. Tau tama' dudumo ri naraka na dipasalama gara-gara salawat, insya Allah. Makanya itulah hebatnya orang sholat. Ka pasti tu sambayang dia salawatna toh. Betul tidak, Pak? Iya, setelah sambayang dia pasti salawat, bilang ka ri tahiyatta lagi, nah. Itu. Jamaah. Oh, jamaah. Maka inilah ajakan saya yang kedua, banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.